दो दन अगर दारू नी पियोगे, तो तीसरे दन तो भेरू जी अपना में ही जा। कई बात है, आज धार नी लगी। भगवान, मुझे आपसे और कोई शिकायत नहीं, बस यार, तरबूज में भी बिजड़ा विच्चे मेल देता तो कई बगड़ी जातो यार। भाई, मुन्ना को जानता है क्या? भाई, मुन्ना नहीं, मुन्ना भाई बोल भाई। ये नाम नहीं है, ब्रांड है, ब्रांड। एमपी किंग, इंस्टा का। कार, मूं यूं होची रो यार, अपी तीनी सरपंच का वोट बले उबा वां यार। हाँ, तो वो नहीं, वो। मुझे तो लगता है इस साल बच्चों को पिकनिक के लिए स्कूल बतावा ले जाना पड़ेगा यार। ए जानू, डीजे पर आ जाए मारे सागे, तू माने इंग्लिश बोतल वर्गी